Bampangi batondama, bana ya Nzambi, mbote na beno, kiese ye ngemba kuvanda na bantima na beno. Bubu ikele lumingu ya 24, na lumingu ya bubu, nsangu ya mbote ya Santu Marko kele kusadisa beto na kupesa mvutu na ngiuvula ya Yezu. Yandi kele kuyula na balongoki na yandi: Na mpila beno kele kumona, bantu kele kutuba nde mono kele nani? Na mvutu ya balongoki nde nge kele profeta, nge kele Eliya, nge kele Yoane Mbotiki mene kufutumuka, nge kele profeta ya nene. Kristu kele kutuba: Asi beno, na meso na beno, na mpila beno kele kumona, mono kele nani? Simoni Petelo mene kupesa mvutu: Nge kele Mesia, nge kele Kristu. Bampangi batondama, na mvutu ina Yezu Kristu kele kutuba: Beno balongoki na mono, beno kuvanda pima, beno tuba makambu yayi ve, sambu ntangu mene kulunga ntete ve na bantu na kukwikila, na bantu na kundima, na bantu na kuyamba makambu yayi nde mono kele Mesia. Sambu na nki? Sambu bantu ya Israel vandaka kukingila Mesia ina ta kukula ba colon, ta kukula bantu ya Roma vandaka kuyala bo, ye kubaka kimfumu na ntoto na bo, baka kimfumu na Israel. Ina kele Mesia na meso, na mpila kumona, na mpila ya kuyindula, ya kukingila ya bantu ya Israel. Bampangi batondama, Kristu na mbala mosi mene kutuba na balongoki na yandi ti na bantu kuvandaka pana nde: Mono ta kumona mpasi, mono ta kufwa, kansi na nima bilumbu tatu mono ta futumuka. Na ntangu ya Petelo mene kuwa makambu ina, Petelo nde: Ve, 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 ve. Mfumu Kristu, kwisa, kwisa, kwisa ntete awa. Mfumu, ntotila ke tubaka makambu nge kele kutuba ve. Yayi kele makambu ya muntu mene kubela, kele makambu ya nkatu, kutuba yo diaka ve. Yezu mene kutuba na yandi: Vutuka na nima na mono, nge kele Satana. Sambu makambu nge kele kutuba, makambu nge kele kuyindula, yayi kele ve mambu ya kusala lusilu ya Nzambi. Yayi kele ve mambu ya kusala luzolo ya Mfumu Nzambi ve. Katuka, katuka, katuka na nzila na mono. Bampangi batondama, Petelo, na mpila kele kutuba, kele bonso bantu mingi bubu yayi na balweka ya bamfumu na bo: Oh, nge kele prezo, nge kele mfumu ya nene. Beto me fuluka nge ntete ve. Ah, beto ke zolaka nge mingi. Nsuki na nge vandaka kitoko, nge ke tambulaka kitoko. Ah, kutuba na nge kitoko. Beto ke zolaka nge mingi. Ah, mpila ve. Vandaka nge kaka. Vanda mvula 100, vanda kaka. Kutuba ya bamiyibi. Ina ikele kutuba bamiyibi, bantu ke zola nde bo fulusa mavumu na bo. Kutuba ya mpamba. Ina ikele kutuba bakristu ve. Yo ina Mfumu Yezu, na mpila mene kupesa mvutu na Petelo, kukangisa yandi munoko nde: Kutuba diaka makambu ya mpila ina ve. Kangula ntima na nge, sala luzolo ya Nzambi. Kristu mene kutuba na bantu kuvandaka pana ye balongoki nde: Yina ke zola kulanda mono, yandi kubaka kulunsi na yandi, yandi kubika luzingu na yandi ya ntama, ye yandi kulanda mono. Tala nzila ya kulanda Yezu Kristu: Baka kulunsi, ye yamba yandi, ye kwenda ti yandi, ye landa Yezu Kristu. Bampangi batondama, Kristu kele kubinga beto na kutala luzingu na yandi ya mvimba. Beno yindula mbote na ntangu ya Kareme, ya beto kele kusalaka nzila ya kulunsi. Na kitanu ya santu, beto kele kusalaka nzila ya kulunsi. Beno kuyindula nzila ya kulunsi ina yonso, na bisika yonso 14 ya nzila ya kulunsi, beno kuyindula yo yonso. Kristu kele kubinga beto na kusamba ya kieleka na nzila ya kulunsi na yandi. Beto kukota ya kieleka na nzila ya kulunsi na yandi. Ina ta kusadisa beto na kumona ya kieleka inki yayi nzila ya Kristu kele kubinga beto, inki yayi lubokilu ya kuvanda longoki ye ntumwa na yandi, inki yayi lubokilu ya kuvanda mukristu. Bampangi batondama, Yezu Kristu kele kubinga beto na kukuma ve bonso ba acteur ya théâtre. Yezu Kristu kele kubinga beto na kukatuka na luzingu ya bonso minganzi. Nge me lwata munganzi, ye ntangu nge katula munganzi, nge kele muntu ya nkaka. Bampangi batondama, na luzingu na beto bakristu, mbala mingi beto kele kutambula na mpila ina. Mpangi mosi kutindila mono mwa commentaire, mwa émission ya muntu mosi vandaka kutuba nde mabwala ina kele ti bakristu mingi ve, kele mabwala ya bantu kele kutoma, ya bantu kele ti kimpwanza, ya bantu kele ti bima mingi, ya bantu luzingu kele ya kutoma. Kansi na Afrika, kansi na Congo, nge ta kumona na bwala tel, bwala ya bantu 100, banzo nzambi 10. Nde bo ke bakristu, bo ke sambilaka Kristu. Nge ta mona na baville na beto, na bacité na beto, na konso coin ya lupangu, nzo nzambi kele. Bo ke sambila, bankunga ke toka, bo ke kina. Kansi za tala luzingu na bo ya konso kilumbu, mawa mingi. Wapi luzingu ya beto bantu ke sambaka mingi? Luzingu ya morale, luzingu ya éthique. Wapi yo beto bantu ke kusambilaka mingi? Bampangi batondama, Kristu kele kubinga beto na kuyamba yandi ya kieleka na bantima na beto. Beto kusala ya kieleka kisalu ina kele kukangula bantima na beto na nzila ya masonga. Na nzila ya hypocrisie ve, na nzila ya masonga, kuyamba yandi ya kieleka. Si sambu na nki ya beto ke kusambaka konso kilumbu, mabwala na beto mvindu mvindu. Beto ke kusambaka mpila na mpila, mabwala na beto kaka mavwanga. Beto ke kusambaka konso kilumbu, mene mene, mpimpa, ntangu, bangoma, tout ça, bamazu ya mpila na mpila nde bantu ke samba, kansi luzingu na beto ya konso kilumbu, yo kele poto poto. Santu Yakobo, na mukanda ya zole, kele kuyibukisa beto yo nde kana nge ke kwikilaka, lukwikilu na nge fwete kumonana na bisalu na nge ya konso kilumbu. Disongila nde lukwikilu na beto fwete kumonana na bisalu na beto ya konso kilumbu, na luzingu na beto ya konso kilumbu, yo fwete kuvanda luzingu ya luzitu. Luzingu ya luzitu na makambu ya beto kele kusala. Luzingu ya kutita bansiku na mpila beto kele kusala. Luzingu ya ntomo. Luzingu ya mavwanga ve. Bampangi batondama, Santu Yakobo kele kutuba, kana beto kele kukwikilaka na Kristu, yo fwete kumonana na luzingu na beto ya konso kilumbu. Ikele ve nge me kusalaka mwa kisalu, nge ke so kinga nde bantu kubudila nge maboko. O, ya ke zalaka yo ke muntu ya bisalu. Wapi bidimbu yango beto ke mona yo ve? Kele kudisonga ve. Sala kisalu na ntima ya madidi. Sala kisalu na ntima masonga. Sala kisalu na ntima ya bulemfu, na ntima ya luzitu, ya kele kubumba luzingu, ya kele kuyedisa luzingu. Bampangi batondama, beto bakristu, kana beto kele kukwikila ya kieleka, beto ta kutita kima ve. Ina kele mukanda ya ntete ya bubu, profeta Isaya kele kutuba, Nzambi kele nsadisa na mono. Yandi kele kusadisa mono konso kilumbu, mono ta kuwa boma ve. Mono ta kutita ata kima mosi ve, sambu yandi kele ti mono. Bampangi batondama, kana beto me kuvutuka na nsangu ya mbote ya Kristu kele kuyula na balongoki na yandi nde, yandi kele nani na meso na bo? Yandi kele nani sambu na bo? Nge lenda mpi kudiyula nge mosi ngiufula, question, nde bantu ke monaka nge bonso nani? Nge kele mukristu. Mais kudiyula nge mosi, yula mpi bantu ya nkaka, banduku na nge, yula bampangi na nge, yula bantu nge tambulaka ti bo, yula bampangi na nge ya kisalu, yula bo nde nge kele nani? Mvutu kele na nzila ya kimukristu. Yula bo nde nge kele nani? Keti ya kieleka, nge kele mukristu? Keti ya kieleka, nge ke kubakaka kulunsi na kulanda Yezu Kristu? Keti ya kieleka, nge ke kukotaka na maswekamu ya kulunsi na kulanda nzila ya kulunsi ya Yezu Kristu? Bampangi batondama, bisambu ya bubu, bampangi batondama, mikanda ya santu ya bubu kele kusadisa beto ya kieleka nde, beto kundima Yezu Kristu, yandi kele ngulusi, yandi kele Mesia, yandi kele Mwana ya Nzambi, yandi yina kukwisaka na nsi ntoto sambu na kusumba masumu na beto, sambu na kugulusa beto, yandi kele ngulusi na beto. Yandi kele mfumu na beto. Yandi kele yina kele kudiatisa beto, kunata beto na nzila ya masonga, na nzila ya ngemba, na nzila ya kuzitisa luzingu, na nzila ya kunata luzingu na ntwala. Yo yina bubu yayi, mono ta kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi, beno kusadila malongi yayi yonso ya beno mene kuwa, ye beno kukaba yo na bampangi ya nkaka. Yo yina Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana, ye Mpeve Santu. Amen.